Hi, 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 hello guys. Apíngém kumríksunam, silokang anu video sé baké noluk ka:la dung apíng, Comedy Combo YouTube channel aru ngo John Mili bí. Nolu tu su ka:lai dung, social media lo ngoluké Mising ko:kangé ngoluké Arunachal bo gíla ma:dung aru Arunachal bo du:la ngoluké aro:pé kam mola ma:n. Aru kam mola ma:nam hoto: dokkon. Aru Arunachal tani kérí ngoluk Mising ommangém kapila ka:la ma:dun. So, édém kinmonam légangé sé video sém guys nolu end opé ka:tok aru édém kinmonam légangé ngo video sém bonai dung. Émyémílo, video sém ngolu agot lopé ka:lík kolai. Aru nolu tu thumbnail aru title kanggéla tu kindu:bo, video sé pura dhamaka hobole goi ase. Aru bí logote prothomor video ajjo:ko ka:tér géla tu nolu mé:du ei video sé danger ungka émna. So, bolok, video tu ami arombho koru. Aru arombho korar agote apíngém kumdana ludung guys, like, comment and subscribe líktoka. Karon ngolu YouTuber kérídé édíng, profit dé édíng mane, odokké baki eku nai. Aru ngolu so YouTube so video ngko mola ngolu poisa ngko baje:ko pa:da émna ngolu video momang. Mane just aru ngolu like, comment and views or karone, views kérídé ka:mílo ngolu asin sé aipé méla pa:dak. Ngom sokri ko aipé méla ka:na dun, sokri ko ayana dun émnam mé:su mane. So, émyémílo ngolu video sém agot lo ka:lík kolai, aru agot lo ka:lík gélam pen nolu kinyébo. Solo. Sé gíji gídola dungko mo:píso. Longéko. Émpila. Atiko tani sé mo:píso du:la du:ji. Apíngé mé:pola du:pa:namé. Supag guys, nolu agodolo video ajjo:ko ka:líkto. Édé video dé maro:pé ngo okolok pa:to némna, Probas Doley ké video dé okolok pa:to némna. Aru guys, ka:tok. Ngoluké Probas Doley bí supag sisango:pé sipakkang. Sisango:pé sipakkang, ngoluk mo:písokké yokpakkang, sisango:pé yokpakkang. Aru Shankar Pegu. Probas Doley bí sinam baje ki: manggéla ako Shankar Pegu bí loko la guli aila bíkké bísin ngoluk mo:písokké yokpakkang. Aru mo:písokké kapila yokpak dun? Aru ngoluk Mising ommang aroi siyé lan? Aru ngoluk Mising ommang aroi sipa:na du:la ne? Édém bésing agom ko kadung. So guys, ka:tok. Ngolu supag aiké do:lu sém mégéla ngolu Bangalore bo gídung, Chennai bo gídung, Kerala bo gídung. Bolo bolo sing tu bahir kérí bo, Kerala, Bangalore, Chennai kérí bo sing tu ngoluké Mising ommang singap dung. Mising ommang siné kérí dém ngolu supag kéra:sok kédém Arunachal sé émna protibad ko jédí. Bahir bok kédém protibad ko kapé jé:géla kangki tatkina ngolu gíyan. Ngolum je, amuk bo moketo, tamuk bo moketo émna yobté sipak dung. Émyémílo guys, ngoluké Mising ommangé atiko du:ji. Ngoluk ajon aron bíro bírmang kérí apíngém lupa: dung. Ngoluk bahir bok gígéla, tínggé dogéla ngoluké, ngolu aké ajjo:ko sépé sipa:namé, karon ngolu tínggé dogéla, tí:la dagém nai, dola dagém nai, arai araina cigarette ém tínggéla, arai araina biri ém tínggéla, botta bottana luné botol ém tínggéla ngolu, bolo bahir kérí bo bador isula ngolu jengka mínsula kam mola du:nam dé aina do:yi mang. Sémpila ngolu mé:dak, aiké golti kokké, aiké momori mul kokké, bahir bok tani kérí dé sin sidu:pé émna mé:dak. So, démípila guys, apíngém kumdana ludung, ngoluk ajon aron kérídé. Ngolu baje:ko tí:la dag émna ngolu tí:mín domín sugéla ngolu, ami kokké gémín sula ngolu bahir bok du:nam dé profit mang. Aru mé:dak ngolu jiman pare iman, lagile ngolu jan bosam, jibon bosam, tej dim, kintu ngolu poisa dim, ngolu lagile ngolu jibon sém bimaye ngoluké, karon ngolu sina dé sipo:dak, aru ngoluké okum érang kérí dé mala mangké sudak, kabla kapké sudak ku, aru aipé asodang okum érang. Émpila guys, sé:ko sin, ajon ngoluké bíro bírmang, season ajon aron kérídé, punga mangki silai, ngolu bahir bot tí:nam donamé míyoka, ngolu kangkana:pé poisa goti kapé gídung, poisa ngko gotila kangkana:pé du:lai, aru ami kokké ajon sula du:lai émna mé:daksé. खा रहा है भाई, आप क्या खा रहा है? अयो भाई, हमको हमेशा डिस्टर्ब ही करते हैं। वो लगा फिर। हाँ? वो। क्या? ये रहा। ये। ये नहीं, ये। ये भाई है और ये हम हैं। ऐसे करो। यो। यो। हमेशा यो। यो। ठीक है। ये चार्जर है। यो। उधर देखो, कैमरा में देखो। यो। क्या कर दिया तुम? हैं? तुम क्या करते हो? हो गया।